Tsɔtsɔ eno ba lɔ awu daa. Ata, nyɛba nsɛ. Ada Agoo, ee, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, ee, niimɛi kɛ naamɛi. Okɛɛ ŋmɛnɛ ashi mɛ. Ŋmɛnɛ ashi Shɔ, niimɛi ashɔ, naamɛi ashɔ. Ee, Bɔɔ Mawu oo. Bɔɔ Mawu oo. Bɔɔ Mawu oo. Wɔbɔlɔ Mawu Twereduampɔn Kwame Asaase Afia. Ata, bo kɛkɛ baajɔɔ dãa nɛɛ nɔ. Nɔ fɛɛ nɔ okɔ afee ŋmɛtsɔ, ani etsu nɔ yayai. Ee, Naa Kɔle, aboyoo, aboyoo, shedua du katamɔtɔ, ogbotsi otsu, naa ebi dede, oshilanga, sanfre kpokpo, awo dede oye naa tɔ, awo Ashanti ko ye, onyaase kɛ obi, onyaa kwashi kɛ obi, ayɛ sɔlɔ kaka dɔlɔ, agboglo, awutlã, agbɛdu ko, ashabi edo, naa kɛ nyɛ fɛɛ nyɛba dãa nɛɛ ko nyɛnua. Nyɛkɛ jɔɔmɔ jurɔ ajurɔ wɔ. Mitsɛ nyɛ shwee, mitsɛ nyɛ ŋmaa, mitsɛ nyɛ awala, mitsɛ nyɛ bii awala. Mitsɛ nyɛ kome kpaa ni gbla bashwie nyɛ. Ni ta ko jurɔ akpa ŋmɛ nyɛ. Awo naa jeee fɔŋ kɛ sha otsɔ bu nɛɛ. Shi be fioo nɛɛ oo nɛɛ. Be kɛ wɔnu lɛ, abaakɔ aje mɔ ko koo mli. Kɛ wɔnu lɛ, akɔ aje Gbɔbu koo mli. Kɛ wɔnu lɛ, akɔ yitso lɛ Gbɔbu koo mli yɛ Nuŋua. Wɔ nɔ ni wɔle ji obɛ Gbɔbu koo mli. No obɛ Gbɔbu wulɔmɔ shishi. Ejaakɛ oda fe nakai. Be ni mli ni atsɛɔ bo Naa Kɔle Aboyoo lɛ, no mli abɛ nɔ ni atsɛɔ lɛ Gbɔbu wulɔmɔ. Enɛɛmɛi ahewɔ efee wiemɔ ni awie. Be ko shɛ ni Naiwulɔmɔ Bosobo, mɔ ni ta naa lɛ fã gbɛ kɛtee ŋshɔ sɛɛ, ejɛ mɛi ba, bɛ wiemɔ nyiɛ kpaaji anɔ akɛ Naiwulɔmɔ yawo Kotoka, shi esaaa ni efãa gbɛ. Wɔ nɔ ni wɔle yɛ biɛ, ejaakɛ yinɔ ko nɛ oo. Ni mɛi ni abaye wulɔmɔ lɛ, Naiwulɔmɔ lɛ, Kɔle wulɔmɔ lɛ, amɛfã gbɛ dã. Be nɔ ni ejɛ ni mɔ bawie kɛtsɔ kpaa nɔ akɛ oo, Naiwulɔmɔ efã gbɛ dã. Shi Naiwulɔmɔ fãaa gbɛ. Enɛɛmɛi ahewɔ, mɛi komɛi, oblahii komɛi kɛ ko komɛi ni amɛjɛ Nuŋua. Amɛbabo mi jɛmɔ yɛ kpaaji lɛ nɔ. Ni mɔ bajie naa akɛ amɛjɛ mi lɛ, mikɛbaajɛ amɛtsɛ. Amɛtsɛ mi so-called Kɔle wulɔmɔ. Ni mɔ kɛɛ amɛ akɛ kɛ amɛjɛ mi, mikɛbaajɛ so-called Gbɔbu wulɔmɔ. Enɛɛmɛi anyiɛ mli. Onukpai anyiɛ mli. Bɛ wiemɔ ji, Kɔle bɛ Gbɔbu koo mli. Ejaakɛ Naa Kɔle Aboyoo lɛ etsɛ yɛ koo. Ni eyɛ dudɔ. No enyɛɛɛ eyi mɔ ko koo mli. Be ni mli ni wɔnyiɛ, oblahii komɛi, amɛbaje shi, amɛbakɛ wɔ fee kusum, amɛbawa wɔ. Eko yɛ mli atsɛɔ lɛ Nii Aya. Eko yɛ mli atsɛɔ lɛ Nii Ayi. Amɛshiɔ amɛtsitsi akɛ amɛjɛ Akwete maŋ. Akɛ naa wo, ofee yoo fɔ yoo. Mɔ fɛɛ mɔ ni ba, ni amɛbawa, aloo amɛbasumɔ, wɔŋmɛɔ gbɛ. Enɛ hewɔ wɔŋmɛ gbɛ. Ni ŋmɛnɛ nɛɛ shi nɛɛ, amɛje Nuŋua. Akɛ mijɛ Gbɔbu wulɔmɔ lɛ, amɛba ni amɛbakpa fai. Kɛ be ni wɔnu lɛ, nakai nii lɛ, be diŋ tu ji amɛmli nɔ. Kɛ be ni wɔnu lɛ, nakai ji sane ni amɛgbo tsɔne fiti nɛ. Wɔkɛɛ Ga-Dangme bii fɛɛ akɛ, mi Nuumo Ayitey Cobblah the third, mitsuko mɔ ko akɛ akpa Gbɔbu wulɔmɔ fai. Kasa, kasa. Mitsɛmɛi ni kɛ yɔɔ biɛ nɛɛ. Mikusum feemɔ mli fɛɛ ana amɛ mli. Ani mɛi ni yɔɔ jɛmɛ, wɔle amɛ yɛ biɛ nɛɛ. Shi kɛ nɔ kroko sane ayɔɔ yɛ video ni wɔna, ni jeee mi Nuumo Ayitey Cobblah migbɛi ni ebɛ do la yilɔ ji amɛnɔ. Shi kɛ nakai clear dɛ akɛ amɛya ni amɛkpa fai amɛha mi Nuumo Ayitey Cobblah the third akɛ mijɛ Gbɔbu wulɔmɔ. Kpatukpatu gbele afee amɛnɔ. Amɛkana amɛjɛ nɔ. Ni kɛ amɛwɔ, amɛna nibii